Maaf, maaf. Anu, Pak Kadi. Aku tette 11, te. Hah? Tette 11. Iya. Tette siaga memang jero? Mate tola mata di tette 3. Kedua. Tette 2 lah. Kedua dia. Iya. Iya, Pak. Miro mannasu tau e to. Tapi dia nggak bisa paling kapat lagi. Iyanaro, de' gabi pa na maloja toni. Biasa naro mana laurung gabi pa lagi tau e, Pak, kita si anda yang dekat itu. Iyanaro. Eh, kemalupu sedding. Kalau putono? Iya. Ah. Aku boleh, aku boleh. Lisu bana jolo ya, manre bolaku, mati pesi ko melisu. Lo ke lisu manre jolo? Lisuka juga manre bola e. Eh, de' gabi pada terang itu aku masih. Cina apa, Dedi? Ya, di sana aja manre. Ala liku tona, eh. Iya, deng meri aga guramu kok kemani. Iya, ple. Iya. Di sana, ple. Iya. Deh, tette 2 kan lani matu-matu du. Oh iya, iya, oke, oke. Mau tette, di sana aja manre, iya, pokoknya manre ko sih. Ya, lisu apa, ple, manre jolo? Di sana aja lah, iya. Manre ya. Iya. Pa malupu tona ya. Iya, matu pi. Berapa manre? Iya, lisuna. Tega panto de' kali sepole manre na. De' na peseddi, te sega memang niro. Allah. Liwan seddi. Ai, namonro di matinro na jaman air panto ro. Monro di matinro kuro malupu tona, eh. De' naga. Sangka de' na lisu matu, mega tona namo, eh. Aga naro nasaba Pak Kadi pura naya manre suwe? Nalaka tinro ko bola e. Tinro. Eh, oto na, setengana 5. Oh, eh, oto na. Pole mau kita duta, weh? Ada. Setengana 5. Setengah 5? Iya. Wah, tin. Pura moke manre subuh? De'pa, lagi kutajengi. Nalaka tinro baliku bola e. Pantas aku sedih. Setengah 5, cah, ini, cah. Wah. Iya, nah, dia ada subuh ya. Wasa ko pole mau taddu tawwe. De', de'. Allah, nalaka tinro baliku bola e. Cinnan, lau tajeng ko passe tole wattakku na Muhammad. Nala tinro. Ada apa nggak beli, weh? Dia cocok. Eh, lisuno pale masija. Dia cocok. Sabun itu benemu. Dia cocok ya si bawa ke pemang. De', ada apa nggak beli, de'? Nalaka tinro ko bola e, makkaddoka' na. Dia cocok lo kan lisu. Na makkaddoka' nange, ah, nalaka tinro.